मैं निकला गड्डी लेके, मैं निकला गड्डी लेके, रस्ते में एक मोड़ आया। का रे देवीलाल, क्यां जाई रो का रे ट्रैक्टर लईन? हाँ? ओ काकसा, आड़ा मत वो, मु ट्रैक्टर लईन जाई रो कूड़े। का रे, आज पड़वी कोनी, ट्रैक्टर लईन जाई रो है? पूजन करो नी ट्रैक्टर री। काकसा, थाने मालम है जे आज सूर्य ग्रहण है, पड़वी काले है। हैं, गोरधन बाबूजी काले थेपेगा। आज कई मारे थोड़ाक सणा वाणा आई गया, मैं देख्यो देखां फ्री है ट्रैक्टर, तो वई दूँ देखां सणा। अबे पागल आदमी, सणा अबार वाई रो कि थने मालम कोनी आज सूर्य ग्रहण है? ग्रहण में वावे तो उगे कोनी न सणा। कणे कीदु? कणे कई कीदु? आगे वारी नरी पीढ़िया केती जाई री, ग्रहण में कई भी वावे तो उगे कोनी। ने तू कई रो कणे कीदु? अरे सब वावे ओ, मैं पोर वटला फूंकी दा था तो हाउस फर्या होगी, कम ती कम 2-3 हजार रा वटला वया न। वटला, वटला फूंकी दा था थे, है नी? वटला। अरे नी, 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 वटला नी, सणा, पोर भी सणा फूंकी दा था नी मैं। हाउ वया यार, गऊ मां इतर सणा बढ़िया वया, दो दो फसल काढ़ी लीदी मैं एक खेत में ती। तू जा रे, और किने सोदू वणाजे। 80 साल रो वई गयो, 80 साल रे तजुर्बा में कदी भी किने भी गरण रे दन यो कई धान वाता ने देख्यो है? अरे मु कई वाई थोड़ी रो के, मु तो डायरेक्ट फूंकवा ने जाई रो के। ए देख कई रो हूँ, तू मत फूंक, नी उगेगा। अरे काकसा, बाजू हो या तो है, थाणे केवा ती रुकी जाऊंगा और क्या नुकसान हो जागा, अबार आल हऊ है, सरकारी आल में वाऊंगा मु तो, लोकां तो कई भी केता रेगा। देख, थारे फायदा री वात कर रो हूँ मु, गरण में मत वा, नी तो कई भी नी उगेगा। क्यों? गरण रो घणो प्रकोप रेवे, धान पे न सब जगा प्रकोप रेवे रो। तो गरण के अबार है कई, वो तो 4 बजे 5 बजे तक है के। तो कई वे, हुतक तो लागी ग्यु के, 4:30 बजे, रात री 4:30 बजे रू लाग्यो हुतक। तो जहाँ तक गरण उतर्या बाद मंदर नी धोवावे सब, वहां तक कई नी कर सकां। अरे रेवा दो रे, सब करे ने कई वे हुतक। हाँ रे का, कोई मरी जावे वहां तो थे सा नी पियो हुतक रेवे तो, ने अबार कई हुतक नी है गरण रू? थानी, अरे वा वात अलग रेवे, ने या वात अलग है, ने गरण ती कई वे वहां। पूछी ने आजे किने गरण रो प्रकोप कतरो वे, नयो साल चालू होई गयो आज ती। राशि नी देखे तू हवेरे, राशि देख्या कर तू, सब वताड़ देगा थने। कई देखे राशि, सब सूतिया वणावे तो। कोई सूतिया नी वणावे, तू ज है सबती बड़ो पागल। अरे काकसा, सल जाओ यार थे। वाह, मत मान मारी वात, मारे कई, थारे वेगा नुकसान वेगा, फिर मने मत कीजे। हाँ, नी कहूंगा। मारी वात रो ध्यान राखजे तू। ई हनी हर कई, हर कई लोग केता ज रेवे, वस में आईन टोकी दो यार मने। ई अशा लोग हनी वास्तव में। वाह, मु तो जाऊं। का रे देवीलाल, क्यां जाई रो? सणा वावन जाई रो रे। का रे, आज गरण में सणा वाई रो तू? हैं? ए पागल है कई? गरण में जो चीज वावे नी, वा चीज उगे कोनी है। अरे तू जा रे, नी उगे माती सब चीज उगी जावे। धान है तो अंकुरा मेलता ही गोड़ बड़ू वे न फिर फरिया लागे वणारे। नी यार, मारे अतरा साल रे तजुर्बा में कणे नी वाया यार, गरण रे दन सणा, सणा कई कशु भी धान नी वायु। अरे हाँ रे, मालम, मालम, नी वावे पर मु तो जाऊंगा, मु तो वाऊंगा। अरे तू देख मारी वात मान, तू घाटा में सल जा, देख जे सणा नरा मत वा, डीजल ती ने सणा ती दो आड़ी ती घाटा में जागा तू। अरे जाऊंगा, जाऊंगा, तू कुण है मने केवा रो, जल्या ती। मारी वात रो ध्यान राखजे हो। अरे कसा कसा लोग रे यार, कोई आदमी हाउ काम करवान जाई रो तो विने आईन टोक दे वस में। अणा लोकां रा चक्कर में देश बर्बाद है यार। अबे कई करूं, जाऊं कि नी जाऊं यार? मारू मन तो न माने यार। अबे दो जणा ए कई दू गरण में वागा तो कई नी वेगा। तो यार नी जाऊं यार, पूरी हेड वगाड़ी दी यार। रेन दो अबे, कई जावे। राम राम दोस्तों, वीडियो हाउ लागी वे तो वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्स्क्राइब करजो, ने मने कमेंट करीने वताड़जो गरण रे दन कई वावे कि नी वावे, ने आपरे वईं कशोक प्रकोप है गरण रो, यो भी वताड़जो कमेंट में। धन्यवाद वीडियो देखवा वाते।